Gin ada aja urang nang bagarumbungan wan piragah kebal wan korona. Mulai parayaan bagarumbungan pas acara panutupan warung sakadup Acil Sarinah, bagarumbungan mangaras handak mudik di bandara, bagarumbungan di salah satu pusat parbalanjaan di mama kota. Pas ulun manuntun videonya tu rasa rawan haja pang hati. Mudahan sihatan aja sabarataan nang di sana tuh han. Rasa kurang anyak jua nih aku pina berita hoak. Pas ulun talipun Julak Rosi atawa Julak Rosihan, sakalinya mimang bujur beritanya. Tapi kajadiannya di luar banua pang. Sampai ulun dangar habar tanaga-tanaga medisnya taumpat sangkal, bahkan sampai trending hashtag Indonesia Terserah lantaran saking sangkalnya bubuhan tanaga medis tadi. Urang uyuh-uyuh maubati bataruh nyawa, inya bagarumbungan nyaman-nyaman. Nah, jadi pesan Julak Rosihan atawa Julak Rosi, kita jangan sakali-kali umpat-umpatan bagarumbungan nang kaitu jua. Tatap istiqamah manuruti himbauan arjabat pamarintah untuk PSBB wan physical distancing. Kalau ai kena malihat pina rame berita urang bagarumbungan, urang pang jar di sana bagarumbungan, gasan apa unda di rumah haja. Nah, jangan sampai kita taumpat bapikiran nang kaitu gara-gara pihak nang kada kakaruan haja mauluakan. Mun kada mulai dari kasadaran individu kita saurang, pacang kada bakakanduran rantai korona ni. Jangan kula ai, jangan sampai. Tabulik bapander kisah mudik pulang nah. Liwar dandamannya rancak mun dua tiga hari imbah hari raya tu ulun bakalotok susur sungai, mulai Siring sampai ka Lok Baintan malihat Pasar Terapung. Imbah tu ka Pulau Kambang pulang mailangi dangsanak. Dandaman jua ka Pantai Takisung mandi balumba imbah hari raya. Tapi karana ujar Julak Rosi jangan mudik, kada mudik ulun. Padahal hari raya tinggal hitungan hari haja lagi. Julak Rosihan atawa Julak Rosi jua mamasani, gasan kula-kula nang tatahan di tempat madam, ayuha kada papa pian lapang dada kada mudik tahun ngini. Ada jua hikmahnya urang di luar banua tarasani wan baras unus unjukan pian bayar pitrah, atau mun pian bisa maharagu katupat batumis baiwak haruan, haragu, bariakan wan tatangga parak pian bagana di tempat madam pas hari raya, tarasani jua sidin wan makanan urang banua. Raragi soto sadang haja ditukar mulai wahini gasan maulah soto Banjar. Jangan raragi tapai nang dibuat ka kuah soto. Pacang maibram parut. Aija intinya maasi-asi kula-kula barataan lah. Jangan mudik, patuhi paraturan PSBB wan himbauan arjabat pamarintah. Nah, ini Julak Rosi ada